سلام علیک۔ وعلیکم سلام۔ واجہ تو جوڑے ڈاڈے؟ چیالے واجہ جوڑے ڈاڈے؟ واجہ ما اتکگاں عرضی ءَ تئی کرا۔ ہاؤ۔ ما کمو گٹاں۔ ہاؤ۔ منی تاونا بکن گوں، پنڈگی من بدے گوں۔ اے تو ہما مرد نہ کہ یک کتابے لکھتگ کہ زرے گرگے یک شش طریقہ، تو ہما نہ؟ بلے واجہ ما ہما ہاں۔ بلے منا افسوس، مرچی تو وت چکر رے پنڈے یار۔ اے ہم طریقہ ہی نہ، من لکھتگا گوں زر کمائینگ ءِ ہم طریقہ ہی پنڈگ۔ چے؟ زر کمائینگ ءِ طریقہ ایشی؟ ہو، ہو، پنڈگی بدے وڑا۔ گڑا منا ادر چی بکے، ما تو سیدھے گپ چپ تر گوشی جرے۔ چاکو زور ہے متر دئی۔ چیکو ہم چے کنا، چیکو درد نہ ورا، مانگو تو من پنچے دہی دیے، من کاری شر بی۔ علی نگی اوشی تر دی۔ شاں نہ ورا، شاں بیل۔ بیگ جنگی اوشی تر دی۔ شاں بیل، بیل۔ گوگنائی اوشی تر دی۔ نہ زر بدے۔ زر بچا منا نہیں بچا۔ زر من بوتی سی گوکی بچا۔ اچو ایری داتا پورا مچی پاسی مائے گا، ایری داتا مچی باندا زاں۔ تو سکی کنجوسی ہے۔ ہمیں وڑے مرد ہوا تر جنائی نہیں۔ سجیں بازار ءَ پدا منا بات نہ، ہچ نی۔ واہ۔ ہاں۔ ترا جستے بکناں۔ ہاؤ، ہاؤ، بکن چو۔ مستریں ABCD، کستریں ABCD آں چی چچو سارا چی مستراں۔ ارے کہنا کیا چاہتے ہو؟ اے اچھے سوالے من چو تو کو نا۔ ہاں۔ منی و دماغ کارا نہ ہاں۔ دوئینانی تاریخ پیدائش من بگوش گو۔ نزانش؟ اناں۔ تو من بگوش گو کجا تاریخ ءَ اے پیدا بیتا، کجا ہم یا آ پیدا بیتا، من ترا گوشان انگو۔ برو درگیج تاریخ پیدا شان درگیج پدا بیا۔ 2024۔ وا گار میں اچھے سوال جست کرے مردم۔ BP رو صد سرا پدا کے پنچ سرا۔ 2024۔ تو برو پپکی چیزے بہا کن گنڈو۔ ہاں، تو ادا ہمائی نشتگ ئے، تو یک چیزی بھی نہ زورے۔ مشکچی نشتگ ئے ادا؟ ما واجہ یک چیزی گرگا اتگوں۔ چیزی ہے؟ ہاں۔ چی چیزے؟ سیر کلو ایک سکون من کاریں۔ سکون ہے؟ سکون کلو ہے، ہاں۔ چاری۔ ایشاں منی خیالا۔ کجا؟ ایشاں۔ اے ہمیں ہوا؟ اے نہ سر، یہ مشکی گولیاں تمہارا کچھ ہے چی؟ ہاؤ۔ اور ایدا نی ما وا چارے دا۔ ایدا۔ پتلے کے تھی پتارا من گوشی۔ جاؤ۔ بیار گوں سکون، صحیح ہے؟ بلے۔ پتا نیار کا گوں، تو سوبے سارا دکے، گوں گوشی۔ بس انشاءاللہ۔ صحیح ہے؟ انشاءاللہ۔ اڑے لیٹرے تیل بیار گوں۔ جلدی کن گھر میں۔ ولی زر ایرانی ہے، ملک پاکستان ہے۔ ہاں، ما اشنا کو چی گوا؟ ایرانی زر ہے، ریال ہے۔ ایرانی زر تی تیل ہوں ایرانی ہاں۔ یہ ایرانی کو مال ایران چاہتے ہیں، ملک پاکستان یہ والے تک نہیں۔ تھوڑا بہت تیل کے ایرانی ہاں، زر ایرانی کا، تیل ڈالر زر حرام ہے۔ ایسا ہو جات۔ نہ تیل ہے۔ ایسا وہ پاکستانی زر بالکل ایرانی دے۔ وہ پاکستانی بار گولڈ نے ڈیل لگتا ہے۔ گولڈ نے کسی نے بڑا یہ سدھارا دے دیا۔ چونیں مصیبتے میں مارو دلی دار کون ہے؟ کار نہیں کر رہی ہے۔ اے، کسے بولے تو۔ Oh my God. زر شر ایرانی، تیل شی ایرانی، زرا نزنگا ایرانی۔ ارے ایرانی بڑا ملک پاکستانی ہے۔ بڑا ہما ملک ہے تو چیزا ضرور بنا ملک ہے زر۔